ᱥᱚᱨᱚᱛ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ, ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱤᱡᱮᱯᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱭᱚᱢ, ᱩᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱨᱮᱵᱷᱮᱱᱤᱭᱩ ᱢᱤᱱᱤᱥᱴᱟᱨ ᱥᱩᱨᱮᱥ ᱯᱩᱡᱟᱨᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱫ ᱛᱟᱭᱚᱢ, ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱟᱠᱚ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱥᱚᱢᱤᱛᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱠᱚ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱦᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱯᱛᱤᱯᱚᱫᱟ ᱵᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱱᱚ ᱜᱚᱴᱤ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱰᱚᱠ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱯᱛᱤᱯᱚᱫᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚ ᱜᱚᱴᱤ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮ ᱟᱠᱚ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱞᱚᱠ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ 40-45 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱚᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱞᱟᱵᱚᱱᱭᱚᱫᱮᱭᱯᱩᱨ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱚᱛ ᱵᱞᱚᱠ ᱠᱨᱤᱭᱟᱱᱩᱥᱴᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱠᱷᱤᱨᱚᱫ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱯᱟᱛᱨᱚ ᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱞᱮᱱ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱨᱮ ᱱᱚᱴᱤ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱤᱱ ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ, ᱥᱚᱢᱤᱛᱤ ᱥᱚᱵᱷᱭᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱴᱤ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱚᱨᱚᱛ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱤᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱩᱯᱠᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱛᱮᱫ ᱜᱮᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱚᱜᱽᱫᱤᱥ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ, ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ᱾ ଲକ୍ଷ୍ମୀଧର ସିଂ, ମୁଁ ଶରତ ବ୍ଲକ କ୍ରିୟାନୁଷ୍ଠାନ କମିଟିର ସମ୍ପାଦକ। ଆଜିକା ବୈଠକ ବିଷୟରେ କୁହନ୍ତୁ। ଆଜି ଲାବଣ୍ୟଦେଇପୁର ଏବଂ ଦେବାନବାହାଳି, ଏହି ଦୁଇ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର ସାଧାରଣ ଜନତାଙ୍କ ସହ ଶରତ ବ୍ଲକ କ୍ରିୟାନୁଷ୍ଠାନ କମିଟିର ଏକ ସାଧାରଣ ସଭା ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। ଏଥିରେ ଯେତେ ଜନତା ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ, ସମସ୍ତେ ଏକ ସ୍ୱରରେ ଶରତରେ ବ୍ଲକ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି ବୋଲି ଦାବି କରିଛନ୍ତି। ସେଇଥିପାଇଁ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏ ଅଞ୍ଚଳବାସୀଙ୍କ ତରଫରୁ ଅନେକ ପ୍ରକାର ରଣକୌଶଳ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଇଛି। ଏହି ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଏହି ଶରତ ଅଞ୍ଚଳ, ଯେଉଁ ଉପାନ୍ତ ଅଞ୍ଚଳ ଅଛି, ସେ ଉପାନ୍ତ ଅଞ୍ଚଳର ସମସ୍ତ ଜନସାଧାରଣଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ପହଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ଏବଂ ଆମର ସ୍ୱରକୁ ସରକାରଙ୍କ ନିକଟରେ ବଳିଷ୍ଠ ଭାବରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ଅନେକ ଯୋଜନା କରିଛୁ। ସେହି ଭିତରୁ ଗୋଟିଏ ପୋଷ୍ଟକାର୍ଡ ଅଭିଯାନ ଚଳାଯିବ। ଏଠିକାର ସମସ୍ତ ଜନତା ତାଙ୍କର ମନର କଥା ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଲେଖିବେ। ଏକ ସାମୂହିକ ଦସ୍ତଖତ ଅଭିଯାନ ମଧ୍ୟ କରାଯିବ। ସେଟା କପଡ଼ାରେ ସଂଗ୍ରହ କରାଯାଉଛି। ଏଥିରେ 10,000ରୁ ଅଧିକ ଆମେ ଦସ୍ତଖତ ସଂଗ୍ରହ କରିବୁ ବୋଲି ଆଶା ରଖିଛୁ। ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଅନେକ ପଞ୍ଚାୟତରେ ପଞ୍ଚାୟତ ସ୍ତରର ମିଟିଂ କରିବୁ ଏବଂ ଆବଶ୍ୟକ ପଡ଼ିଲେ କପ୍ତିପଦା ହଉ, ସବ୍ ଡିଭିଜନ ସ୍ତରରେ ହଉ କିମ୍ବା ରାଜ୍ୟ ସ୍ତରରେ ହଉ, ବ୍ୟାପକ ଭାବରେ ଆନ୍ଦୋଳନ କରିବୁ ବୋଲି ଆମେ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛୁ। ନମସ୍କାର, ମୁଁ ତୁରାମ ସିଂ, ଲାବଣଦେଇପୁର ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ସରପଞ୍ଚ। ଆଜି ଆମର ଏଇ ଲାବଣଦେଇପୁରଠାରେ ଏକ ସାଧାରଣ ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। ଆମର ଗୋଟେ ଦାବି, ଆମର ଶରତରେ ବ୍ଲକ ହବା ନିହାତି ଦରକାର ଏବଂ ଆମେ ଆଜି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଲେ ଦି ଗୋଟି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଯେଉଁ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ ସବୁ ଆମର ସାଧାରଣ ଲୋକ ଏବଂ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀ ଏବଂ ମା ମାଉସୀ, ସମସ୍ତେ ଏକ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛେ, ଆମର ଶରତରେ ବ୍ଲକ ନିହାତି ହେବା ଦରକାର। ଆପଣ କେତେଟା ପଞ୍ଚାୟତକୁ ନେଇ ଆପଣଙ୍କର ଶରତ ଡିମାଣ୍ଡ ହେଉଛି? ଆମର ବର୍ତ୍ତମାନ ନଅଗୋଟି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ଅଛି। ଆମର ନଅଗୋଟି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ବ୍ଲକ, ମାନେ ପଞ୍ଚାୟତ ସ୍ତରୀୟ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର ଯେଉଁ ସଭା ଆୟୋଜନ ଯେଉଁ ହୋଇଛି ଏବଂ ଏଇ ଦୁଇ ଗୋଟି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର ଯେଉଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଯେଉଁ ନେଲେ, ନିହାତି ଶରତରେ କେମିତି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ବ୍ଲକ ହବା କି ବ୍ଲକ କରିବା, ଏକ ସଂକଳ୍ପବଦ୍ଧ ନେଇ। ନଟ ହଉ, ସରଡ଼ିଆ ହଉ, କେତେ କିଲୋମିଟର ଯାଇତେ ପଡୁଥିଲା ଆପଣଙ୍କୁ? ଆମକୁ ନଟରୁ ଯଦି କପ୍ତିପଦାକୁ ଗଲେ ଆମର 40-45 କିଲୋମିଟର, ତାର କିଲୋମିଟର ହେଉଥିଲା। ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଆମେ ଶରତରେ ହବ, ଆମର ପ୍ରାୟ ନଅଗୋଟି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ 7-8 କିଲୋମିଟର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ସବୁ ରହିଯିବ ଏବଂ ସେଠି ସବୁ ସୁବିଧାର ସୁଯୋଗ ପାଇପାରିବ। ଧନ୍ୟବାଦ। ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଜଗମୋହନ ବିନ୍ଧାଣୀ, ଦେୱାନବାହାଳି ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର ଜଣେ ପାଠୋଇ। ତ ଆଜି ଆମର ଏଠି ଗୋଟେ ବୈଠକ ହେଇଥିଲା ଲାବଣଦେଇପୁର ଗ୍ରାମରେ, ଯେ ଆମ ଶରତ ଅଞ୍ଚଳରେ କିଭଳି ଭାବରେ ଗୋଟେ ନୂତନ ବ୍ଲକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେଇପାରିବ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ବିଗତ ଦିନରୁ ଏଇ ନୂତନ ବ୍ଲକ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲେ, ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହେଇପାରିନାହିଁ, ଯେଉଁଠି ସାଧାରଣ ଜନସାଧାରଣ ବହୁତ ଅସୁବିଧାରେ ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛନ୍ତି। ଯେମିତି ଆମର ଶରତ ଠାରୁ ବ୍ଲକ ଦୂରତା ଯଦି ଦେଖିବା, 40-45 କିଲୋମିଟର ହେଉଛି, ଯେଉଁଟାକି ଛୋଟିଆ ଟିକିଏ କାମ ପାଇଁ ବି ଆମକୁ 40-45 କିଲୋମିଟର ଦୂର ଯିବା ପାଇଁ ପଡ଼ୁଛି। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛୁ ଆଜିର ବୈଠକରେ, ଆମେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ କୋଉ ଭଳି ଭାବରେ ରଣକୌଶଳ ରହିବ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସାଜସଜ ହେଇ ଆଗାମୀ ଦିନର ପ୍ରସ୍ତୁତି ଜାରି ରଖିଥିଲୁ।